Кудай баштапкы улусты јайаарда, јер ӱстине тарказын, јерди толтырзын деп олорго айткан. Адам ла Еваныҥ бала-барказы кӧптӧп, олордоҥ кӧп-кӧп билелер тӧзӧлгӧн. Олор кичинек, кийнинде јаан да калалар тӧзӧгӧн. Је ол улустыҥ јӱректери там ла катуланып, јаман керектер эдери кӧптӧп турганына Кудай ајарган. Мыны кӧрӧлӧ, Ол кородоп, улусты јайаганына тыҥ ачурканган. Нени-де эдер ӧй келген деп, Ол шӱӱген. Акчаҥды бер, эмди ле! Мени ӧлтӱрбегер, ӧлтӱрбегер, јайнап турум! Је, не канайттыҥ? Акча экелдиҥ бе? Акча. Сениҥ санааҥда јаҥыс ла акча. Ондо не? Сениҥ калактажыҥды угар да кӱӱним јок. Акча керек. Оозыҥды јап. Меге ичетен неме ур. Мен сеге јалчы ба? Бойыҥ уруп ал. Мениле онойып куучындашпа. Јанып келдим, кӧӧркийим. Керектериҥ кандый? Менде кем јок. Кырада ижиҥ кандый болды? Ӱзе јакшы. Је бир немеге санааркадым. Кайра јанып келип јатсам, бӧлӧмди ӧгӧӧни ойто ло согуп јаткан эмтир. Тий, ол айылда сӱӱш јок. Олор экӱ улам ла согушкылаар. А, оны кӧрӱп кижи чыдашпас. Нени, Ной? Бу јердиҥ ӱстинде јӱрерге там ла кӱч болуп барат. Айылдаш улус јаантайын уурданышкан, согушкан. Олор бой-бойлорын да ӧлтӱргилейт. Кезикте бойлорыныҥ билелерине де килебейт. Мынайып кылынып, олор бойлорына ла каршу јетирип турган, канайып оҥдобойт болбойт? Эйе, сен чынын айдадыҥ. Бу айылдаштар бой-бойына, балдарына јаман кӱӱндӱ болгонын кӧрӱп јадым. Онойып канай јӱргӱлейт не? Оны кӧрзӧм, Кудай меге сендий эш-нӧкӧр берген учун, балдарыма јакшы ада болгоныҥ учун Кудайга быйанду јӱредим. Кандый јараш кӧбӧлӧк. О, Кудай, Сен телекейди кандый кайкамчылу эдип јайагаҥ. Је бирде улус оны не кӧрбӧйт, Сеге канай бӱтпейт? Олор бойлорына ла ӧй. Сени сӱӱп јӱрери сагыжында да јок. Кайракан, бисти мынайда јӱрзин деп Сен кӱӱнзебегеҥ. Ной, Мен јер ӱстин кӧрӱп јадым. Бу кижиликтиҥ албан-базынчыгын, балыр јӱрӱмин Меге кӧрӧргӧ ачу. Мыны ончозын токтодор керек. Мен бу телекейди, ондо бар немени ончозын јоголтып саларым. Је Мен сени ле сениҥ билеҥди аргадап аларым. Кайракан, јоголтып? Бастыра телекейди бе? Эйе. Ончо тынар-тындуны јоголтып саларга, јер ӱстине улу чайык чыгарарым. Је сениле кожо Мен кереес тургузарым. Сен агаштаҥ кереп тудала, оныҥ ичи-тыштын чаганалап сал, онойдо ол сууга ӧтпӧс. Сӱрекей јаан болзын деп, ӱч кат эдип тут, келтейине эжик эдип сал. Сен балдарыҥла, ӱйиҥле, балдарыҥныҥ эш-нӧкӧрлӧриле кожо керепке кирип, ондо аргаданып аларыҥ. Мениҥ ийетен чайыгымнаҥ ӧлбӧй, тирӱ артып калзын деп, бар-јок аҥ-куштаҥ эштӱ эдип, бойоорло кожо алыгар. Је, Кайракан, јер-телекейди ончо јоголтып салары, мен сананзам, ӧткӱре кату кезедӱ. Је канайтса да, јер-телекейде каршулу керектер там ла кӧптӧйт. Улустыҥ јӱректеринде не болуп турганын јӱк ле Сен билериҥ. Сен онойып шӱӱп алган болзоҥ, Сени токтодорго мен кем де эмес. Сим, Хам, Иафет, бери келеер! Бисте учурлу иш бар. Бу кюнде Кудай сөзин айткан. Мен оның сөзин угып сүүнгем. Бис балдар иштер сурак алган. Бистер иштенербис, керекти тударбыс, билебис, бистиң огыл бүдер. Кудайга бүткенди ой чөгерлер. Акыр, шак ла бу јостоҥ эжик јазагадый. Ада, мени бедиредеер бе? Сим, сен кайда болгоҥ? Иафет карындажыҥла кожо барып иштен. Керепке база јостор экелер керек. Јок, ада. Бӱгӱн иштенерге бош јок. Нӧкӧрлӧримле кожо барып келетен јерим бар. Эртен иштенер болбойым. Сим, меге болужардыҥ ордына нӧкӧрлӧриҥле кожо ӧйиҥди не ӧткӱредиҥ? Јартап бер. Бир эмеш ойноп-јыргап аларга эмес. Оҥдоп тураар ба? Балам, бу керепти тудары учурлу деп оҥдобой турганыҥ ачымчылу. Ол ажыра јаҥыс ла бистиҥ биле эмес, бӱткӱл телекей аргаданар аргалу. Сеге оны оҥдоор керек. Је, је. Мен бир ле эмеш ӧйгӧ болужайын. Бир јанынаҥ, слердиҥ ол чайык чыгар деген куучынаарга мен эмдигенче ле бӱтпей јадым. Сим! Сим! Капшай! Бис соҥынаҥ байрам башталарга јат! Чын айдадыҥ, кӱӱнис јеткенче јыргактар, адаҥныҥ эдип турган јӱӱлгексӱ керегине оноҥ до болужарыҥ. Ной кереп тудар деп тегин ле калас ӧй ӧткӱрип јат. Ого Кудай айткан деп бойыныҥ да уулдары бӱтпей јат. Улу чайык ийерим деп, Кудай сӧзин берген. Ол оны бӱдӱрер. Сим, адаҥ јӱӱлип калган, билериҥ бе? Оныҥ сӧзин не угуп туруҥ? Мен чек оҥдобойдым. Кожо барак, ондо сӱӱнчилӱ болор. Је, слер бараар, уулдар. Мен оноҥ барар болбойым. Тий, Сим најыбыс адазы чылап айма каламыш. Ол экилези јӱӱлгексӱ. Је оны кайдак. Ол јоктоҥ до јыргабайыс. О, Кайракан, баш болзын. Бу јаан иш карын эдилди. Кереп белен. Бу калганчы јылдарда мениҥ айылдаштарымнаҥ кемизи де Сеге баштанбады. Бурузын алынып, кинчеги чечилзин деп, олорго Сен арга бергеҥ, је олор оны керексибеген. Сен јаҥыс ла буурзак эмес, је чындык Кудай болгоныҥды мен кӧрдим, Сеге иженедим. Ончо немени ӧдӱп чыгарга меге Сен болужарыҥ деп билерим. Ной, айтканымды ончозын бӱдӱрип салдыҥ, онызы сӱрекей јакшы. 7 кӱнниҥ бажында ургун јааш ийерим. Јер ӱстинде ончо тынар-тынду неме ӧлӱп калар. Сен билеҥле, Мен слерге ийген бастыра тындуларла кожо керептиҥ ичине эмди кир, ӧй келген. Кайракан, јолыҥды ачканыҥ учун быйанымды айдадым. Ной, Кудай айтканы ончозы бӱдӱп јат. Эйе, ол кӱн карын јетип келди. Кудай сананганын бӱдӱрип јат. Сим, Хам, Яфет, келип Кудайдыҥ эдип турганын кӧрзӧӧр. О, тындуларды кӧрзӧӧр. Олор бир јерде мындый кӧп јуулганын качан да кӧрбӧгӧм. Ада, бу мындый болор деп мен качан да бӱтпейтен болгом. Је эмди Кудайдыҥ айтканы ончо чын деп бӱдӱп јадым. Мен де учына јетире бӱтпей эреҥистелгем. Кайкамчылу неме. Кудай чын ла улу чайык ийер. Кудайга мак, јердиҥ ӱстӱнде кезедӱ болор деп балдарым эмди билер. Ончогор угугар! Бойыска ла тындуларга белетеп алган аш-курсакты керепке кийдирер керек. Сим, уксаҥ да, јеҥил иштеп алар акча керек пе? Менде бир кичинек иш бар. Ондый немени сен канай сананадыҥ? Кудай бӱткӱл јер-телекейди јоголторго турганын кӧрбӧй туруҥ ба? А, чын, эйе. Мен ундып салтырым. Теҥеринеҥ ол суу урар. Кандый јӱӱлгексӱ. Андый неме качан да болбос. Качан да болбос? Ӧй јетип келген деп сен чын ла кӧрбӧй туруҥ ба? Бир ле канча кӱннеҥ ончо неме чайыкка чӧҥӱп калар. Улу чайык, улу чайык, сениҥ куучыныҥ јаҥыс ла ол. Ада, бастыра неме белен, ончобыс керепте. Бу кӱн једип келди эмеш пе? Эйе, балам, бӱгӱн Кудай чайык чыгарар. Керептиҥ эжигин Кудай бойы бӧктӧп ийер. Эмди бистиҥ јӱрӱмис Кудайдыҥ колында. Ол бисти кичееп алар. Бу не болуп турган? Теҥеринеҥ суу урулып јат. Калак, ол бир Ной айдып туратан чактыҥ учы киргени ол болбозын. Айылыма суу кирип келген, болушсаар! Бу ончо Нойдыҥ ла оныҥ Кудайыныҥ кереги. Балам чӧҥӱп барат, болушсаар! Ной, Ной, сен чын айткаҥ, бисти кийдирзеҥ. Тышкары! Тышкары коркуштузын! Бар-јок неме ончо кырылып јат. Канча улус, тӧрӧӧн-туганым, ада-энем, ончозы сууга чӧҥӱп, ӧлгӱлеп јат. Сӱӱгеним, оны сананбас тур. Коркышту кӧп суу теҥеринеҥ јер ӱстине урулып, ургун јааш 40 кӱнниҥ туркунына токтоду јок јааган. Эҥ бийик туулардыҥ баштары сууга кӧрӱнбей барганча, јер ӱстине суу кӧдӱрилген. Нойдыҥ кереби дезе сууныҥ ӱстиле кайкалап јӱрген. О, сен мыны кӧрӱп туруҥ ба? Кӧзиме чек бӱтпей турум. Чын, ончо неме сууныҥ алдында. Эмди канайдарыс? Не де артпаган, не де јок. Ной билези ле ондогы аҥ-куш керептиҥ ичинде кӧп ӧйдиҥ туркунына болгон. Је Кудай олорды ундыбаган, сууны јабызадарга ол тыҥ салкын ийген. Суу јабызап баштаган. Бир кӱн Бу не болды? Јерге табарган ошкош. Је карын, суу тайызап јат. Эйе, ондый. Је суу эмди де кӧп. Јер кургап, бис ого чыгарысты канча кире сакыгайыс не? Та, сӱӱгеним, ӧткӱре узак эмес ле болбой. Керепте јылга шыку ӧй ӧткӧн кийнинде, јердиҥ кургаганын билерге, бир кӱн Ной керептеҥ кӱӱле чыгарып ийди. Је кӱӱле отурып тыштанар јерин таппай, керепке кайра учуп келди. Оныҥ кийнинеҥ Ной база 7 кӱн сакыйла, кӱӱлени ойто ло божодып ийди. О, май агаштыҥ бӱри. Кӱӱле май агаштыҥ бӱрин экелди. Јер кургап калтыр. Керептеҥ бис качан чыгарыс? Јер јазап кургагалак. База эмеш сакыйактар. Анаҥ чыксаас, јакшы болор. Ной ло оныҥ билези јер ӱсти чек кургаганча сакыган. Оныҥ кийнинде Кудай Нойго айтты: Керептеҥ чыгаар, сен, сениҥ эмегениҥ, уулдарыҥ ла олордыҥ эш-нӧкӧрлӧри. Слерле кожо болгон ончо тындулар база чыксын. Кудайга бажырып, ого кезик тындуларды тайылга эдерге, Ной тагыл тургусты. Кудай, бисти керептиҥ ичине кичееп алганыҥ учун сеге баш болзын. Бу јаҥы јерде биске јӱрӱм бергениҥ учун сени мактап јадыс. Кудай Нойды ла оныҥ билезин алкап, мынайда айтты: Бала-баркалу болуп, јер ӱстине таркагар. Эмди мен сенле, чактарга улалар ӱйелерле, бар-јок тынар тындуларла керес тургузып јадым. Јер-телекейдиҥ ӱстӱнде ойто ончо немени јоголтор мындый чайык качан да болбос. Теҥериде солоҥы кӧрӱнген ле тушта слер мениҥ айткан сӧзимди катап эске алынып турарыгар. Анайып јердиҥ ӱстинде бар-јок тындуны Кудай алкаган. Ончо немени јоголтор чайык база качан да болбос деп, ол бойыныҥ сӧзин бӱдӱрген. Кудай ол сӧзине бӱгӱнге де јетире туруп јат.